دفاع فیروز آباد، مظلوم عوام خضدار اور جھالاوان ایکشن کمیٹی کی جانب سے بولان مائننگ انٹرپرائزز کے دفتر کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، جس کی قیادت کر رہے تھے عبدالحمید ادو مردوئی، جبکہ جھالاوان ایکشن کمیٹی کی جانب سے ماسٹر عبدالخالق غلامانی، صابر حسین قلندرانی، آغا ذوالفقار شاہ نے شرکت کی۔ دفاع فیروز آباد کے مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ فیروز آباد سے بولان مائننگ کی قیمتی معدنیات نکال رہے ہیں اور عرصہ دراز سے عوام کو کوئی سہولت، جس میں تعلیم، صحت، پانی، بجلی اور ملازمت شامل ہیں، نہیں دے رہے ہیں۔ علاقے اور عوام کو پسماندہ جان بوجھ کے رکھا گیا ہے۔ دیگر معدنیات آک اوکا پیش تمنگ ٹی ءُ۔ دا کرپشن کیمپ 1976 آن دا ٹائم اسکا دا فیروز آباد نا معدنیات ءِ لٹنگ ٹی ءِ۔ اور افسوس دادے کہ نن بدقسمت دادن کہ ننے ہچ اس دا ٹائم اسکا بنیادی سہولت، ایجوکیشن نا حوالہ اٹ، صحت نا حوالہ اٹ ہچ نن کے کتنے۔ نن آئین پاکستان نا تحت اٹ، ننے آئین پاکستان دا حق ءِ تسنے کہ ہراکان معدنیات اس، ریسورسز پیش تمک تو او جاگہ نا مخلوق ءِ ایجوکیشن، صحت، بنیادی سہولت رسینگے۔ لیکن دا کرپشن کیمپ دا ہندنو بھلو مافیا سے، دا پاکستان آئین ءِ منپک۔ اور اسہ گڑاس نمے پاو، دا گڑائے نوٹ کبو، دا ننا ڈویژنل نا ہرا کہ سربراہ ارے کمشنر صاحب، ہرا ٹائم اودے لیٹر لکھک تہ اور اونا لیٹر آ بھی داڑے تینے سر کپک۔ دا ڈی سی صاحب ءِ بھی منپک، کمشنر صاحب ءِ بھی منپک۔ خبردار کروئی ءِ کہ پیروز آباد نا مخلوق نا استحصال ہرا مننگ ٹی ءِ، دادے او ختم کیر، تولر دا مخلوق تو ہیت گپ کیر، دا اسہ حل اسے آ کار۔ اگر دا ہندن فراڈ اٹ، بے ایمانی اٹ تینا کاریم ءِ یکی چلیفنگ خواہرہ، تو دانا رکاوٹ مننگ کہ خضدار نا عوام، فیروز آباد نا عوام تو ساتھ چو۔ داسہ او ایگریمنٹ ءِ تا مردوئی قوم نا مون آ ہتے برے، اسرے نو، پوسکنو اسہ ایگریمنٹ اس کے، مزید ہرا لیڈزنگ ءِ، پوسکنا کمپنی بسنے تو پوسکنو ایگریمنٹ اس کے، گڑا اوڑے برے چلے۔ لیکن اگر او ایگریمنٹ کپک، دا مردوئی قوم نن تینا کاٹم آ کفن تفون، اونا مونا دیوار اس مرون، اودے نن مزید الفا۔ یا دہن اف کہ ننا اسہ مریض اس ایکسیڈنٹ مریک یا ایمرجنسی ناجوڑی اس مریک، لیکن دہن اف کہ دا کمپنی نن تو تعاون اس کرینے، نن تینا ہمو مریض ءِ درینن، علاقہ سے سر کرینن۔ ننا علاقہ نا انت حق اس مریک، دا ظالم ننا حق ءِ ننے تے۔ مظاہرین نے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے جائز مطالبات تسلیم نہیں کیے گئے تو ہم بولان مائننگ کے گیٹ کے سامنے غیر معینہ مدت کے لیے گیٹ پر بیٹھ جائیں گے۔ رپورٹ مرتضیٰ بلوچ، وش نیوز، خضدار۔